Bien, como ha dicho José Vicente, yo soy Antonio Torres y un poco el abuelo de este cuarteto. En fin, y ahora, para despedirnos, vamos a tocar una pieza, un poema sinfónico del maestro Luna, que para nosotros es, como decía antes, la obra cumbre del concierto de cuerda aragonesa. Es Una noche en Calatayud. Buen sabor de boca, que esto estoy seguro y convencido que lo repetiremos. ¿De acuerdo?